Hermana Hortensia, jupar katuqt'arakiñän, mira, suma mä qawqha mä k'atanaks mayt'apxita sarakiñän, jilanaka uka naqirinakar maquinanakstan. Hermana Hortensia, kamisak arumt'asiñän, aski jayp'ukipan walik purt'antax, hermana. Kamisaki. Aski jayp'ukipan kullaka Berta, jumarus ukhamaraki, taqpacha markachiri, a nivel 20 provincias, departamento de La Paz, kawkiri jila kullakanakasa, pata markanakana jikxatt'asipki ukanakaru. Jichhüruna wali llakt'ata, wali kulirt'ata, nayaxa khaysa provincia Omasuyu, uksatraki Comité Provincial, Bartolina Sisa, aykurak nayaxa representasta, wali kulirt'ataw jikxatt'asipxi kullaka, kuna motivota. Aka Arce Catacoraxa, munañapawa autoridad dirigentenaksa apnaqxi. Munañapawa kuna títere juguetepäkaspasa, aykham apanaqxi, gustuparu, qullqipampi. Ukatax lunthatasiwayxixa, kunams juk'amp munxpach kawksarus qamiripstañ munpacha. Aka jilata David Mamani Quispe, jupaxa mä congreso ordinario aykwat apst'atawa. A nivel 20 provincia, basenaka juparux elegt'asiwayapxi. Pero, janiw ukar faltkiti, mä qawqha jilanaka aljt'asiri, jani, digamos, kunamxa jupanaka uywatäpxarakchi, gustapchi jaqi masiparu traicionaña, kunay pasaskarakchi, ¿no? Aka jilanakaxa amuyt'asiñapawa, porque janiw askïkiti jiwaspacha uñch'ukisiña, jiwaspacha traicionasiña, janiw askïkiti kullaka. Ukat wali kulirt'ata nayaxa como Bartolina Sisa jikxatt'asta kullaka. Jichhax qharürutakiw mä jach'a mathapiw jawsayapxarakxanich, hermana. Ukhamaw kullaka, qharürutakixa autoconvocados, ukanakaw jilapart jutantaski, kuna motivota. Yaqhip cantón, centrales agrarianaka, también miembros provinciales, althapt'atäxapxiw gobiernompi. Ukat janiw convocxapxit, imt'apxiw aka convocatorianakxa. Aykwatwa, yaqhip jilanaka, jilpacha, autoconvocasxapxi, porque basew elegistanxa, basew jiwasax respetayañäni kunatix congreso de 2 de junio y 1 de junio ukxa, sasawa arst'asipxi kullaka. Kunas juchapach jupar jaqsuñatak? Qhanpachaw kullaka, juchaxa qhanpachawa, jupaxa contestatario, jupaxa arsuwa jaqit aka jiwasanakat arxatasix, ¿no ve? Ukapi juchapax, ya, gobiernotakix ukax wali juchawa, jupax gobiernox munixa, wali akak amuki, amutuki, qunusiskna, uka autoridad sas ay ukhamak, ¿no?